Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó lě hwenu. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Dadá wɛ yi Alada bɛ hǔnú bɔ vǐgán bɛ́ bǐ dó xɔsá. Fɔngbe gan xo ɖo Matin Libre TV jí. Nǔ e jɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Lo ɔ́, mi gbɔ bónú mǐ ná sɔ́ xóta lɛ́ɛ ɖě sɔ́ xwlé mi hwɛ̌. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ ɔ́, yě tɛ ɔ́, yě kpo ɖo gbejí zɔnlin yětɔn wú ɖě bó ɖó ɖě wú. Ma tunwun ɖɔ jlé sín ayisɔnmɔ ɖokpó ɔ́, xó ɖé ɖé ɖo tíntɔ́n wɛ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ sín ta nu a? Éhɔ́nmɛ din azǎngagbe ɔ́, jínjɔ́n ayǐ bó lɛ́ ɖɔ xó ɖěvo. Sɔ e hɔn wá yi é, yě jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó ɖé kpódó toxóɖɔgbɛ́ta akwɛ́kwín tɔn kpó. Xó ɖé xó ɖé kpó ɔ́, é jɛ mǐ sí, bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, mǐ ma ɖɔ xó ɖé nú mi ɖo fí ɖ'ayǐ ɖo Vɛdokɔ́ sín xá mɛ dɔ̌n a? Yě mɛ e ɖo gbe nɔ kpɔ́ fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, ali ɖé ɖé tíin, bɔ ganjí ɔ́ ɖo PAPC ɔ́ mɛ ɔ́, yě ɖó ná yi dó akún bó bló, bɔ yě bló ǎ bó jó dó, bɔ é vɛ́ toví tosi lɛ́ɛ bɔ yě zɛ hwɛ bó tɔ́n, bɔ mǐ ɖɔ nú mi. Yě mɛ e yí azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ ɖó así bó ná bló lɛ́ɛ é ɔ́, jínjɔ́n ayǐ kpó toví tosi kpó bó ɖɔ xó xá yě bó tínmɛ nú yě lě e nǔ ɔ́ ɖe gbɛn tawun é ɔ́, yě ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn. É jɛ mǐ sí, mǐ ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá jí bó ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo ná lɛ́ vɔ́ wá gɔ́ nú élɔ́ lɛ́ɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Kézézán wɛ nyí bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó nɔ tunwun ɖɔ mɛ jlé toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, adǎn ɖé ɖé nɔ wá gbo mɛ ajijimɛ, kɛ́mɛnú mǐtɔn e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ é ɔ́, é nɔ wá ɖawun bó nɔ nyí adǎn bó nɔ gbo mɛ, wezun jɛ afɔ nu. Zo ma ko ji nǔ ɖo fí ɖé ǎ, tɔ ka ná gba mɛ. Atín ɖé ma ko fán la nyi mɛɖé jí ǎ, dǒ ka ná hɔn jɛ mɛɖé jí. Alitawóví ma ko wá mɛ ǎ ɔ́, adǎn ɖé ka ná gbo mɛ ajiji, nǔ ma ɖó nukún. Hǔn yɛ ɔ́, lě e mɔ gbɔn mi ka ɖe é ɔ́, kézézán e xó ɖɔ ɖe din è sɔ́ ɖó te. Xɛ nya ɖo toví tosi jí ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu é, nǔ e myá nukún é. Nɛ̌ é ka ná wá gbɛn, bɔ kézézán énɛ́ ɔ́, mɛ bǐ ɖó ná nyí tunwuntunwuntɔ́, è sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ bó ná sixú kpé wú, bɔ azɔ̌ yě mɛ e nɔ wa azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ tɔn, kponɔ zocítɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a? Yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí azɔ̌xwé ɖaxó ɖaxó ɖé, bɔ wǎ yi gɔ́ alɔ nú toví tosi hwenu adǎn mɔ̌hun lɛ́ɛ gbo mɛ dó é ɔ́, é sín azɔ̌ yě dɛ ɔ́, yě ɖo to mɛ bó nɔ wa. Linlin ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ yětɔn è ɖó ná gbló ada ná d'é jí gbɔn ayǐ ɔ́ bǐ xwíí jí, bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ è kɔn nɔ wá sɛ́ dó toví tosi lɛ́ɛ gɔ́n é ɔ́, è ɖó ná sɛkpɔ́ yě xúsúxúsú. Ényí ɖɔ fí zɔ wɛ yě ná ɖe, bɔ hwenu adǎn gbo mɛ è ná nɔ te kpɔ́n yě kákákáká có yě ná nyí wǐwátɔ́, é ná nyí mɔ̌ ǎ. È ɖó ná sɛkpɔ́ toví tosi, bó ná nɔ sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ. Vlafo bónú mǐ ma yá wǔ wá ǎ wɛ nyí ɔ́, éo, nú nǔ lě jɛ vlafo ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná ɖo afɔ lě lě ɖe wɛ, mi hɛn ɔ́ mi ná ɖo nǔ lě lě bló wɛ ɔ́, sɔ́ toví tosi sɔ́ jínjɔ́n ayǐ bó tínmɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná ɔ́, nǔ tají ɖésú wɛ nyí. Hǔn kézézán ɖé bɔ è sɔ́ ɖó te, bó ná sɔ́ alɔ toví tosi tɔn dó nǔ jí, bónú yě ná sixú tunwun lě e do wɛ yě ná wa nǔ gbɔn cóbɔ gǎn énɛ́ lɛ́ɛ wá xo ɔ́, bónú yě wá wá ɔ́, yědɛɛ ɖésú ɔ́ akpá yětɔn xwé ɔ́, é nyí yětɔn yě ná nɔ bló ɖo xɛ nya ɖo toví tosi jí ɖo to mɛ ɔ́, nǔ tají wɛ. Lě do wɛ zɔ́n è sɔ́ kézé mɔ̌hun ɔ́ sɔ́ nyi te ɔ́ énɛ́. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ jí, bó ná tínmɛ mi ɖɔ mɛ jlé, toxóɖiɖɔ sín ali nu ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́ din ɔ́, zɔnlin gěgé tíin bɔ è ɖo ɖiɖi wɛ. Mɛɖaxó Kamel Ouassagari ɔ́, é wá nǔwiwa mǐtɔn ɖé jí ɖo fí, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Matin Libre Politique. Nǔ énɛ́ jí ɔ́, è zɔn d'é wú bó kan xó gěgé byɔ́ mɛɖaxó ɔ́. A, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ wɛ din é ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ mɛ. Ayisɔnmɔ mɔ̌ jɛ́n gbɛ̌ta e ɖɔ nǔ dó toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́, mi kplé ɖo azinkan mitɔn jí bó sɔ́ gbeta ɖé ɖé. Mi ɖe afɔ bó yi togán sí Boni Yayi gɔ́n, mi gosín dɔ̌n bó wá dě bó lɛ́ wá jínjɔ́n ayǐ. Toxóɖɔgbɛ́ta akwɛ́kwín tɔn e nyí FCBE ɔ́, éyɛ́ mɔ ɖɔ lé mí ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ xó ɖé xó ɖé xá mi. Mɛɖaxó Kamel Ouassagari, ɖɛmɛnu xóxó Démocrates lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, é dó zǒgbé jí ɖo nǔwiwa jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ényí ɖɔ mɛɖé sɔ́ alɔ dó jǐ bó ɖo togán ná ɖu wɛ abǐ bó ɖo gǎn ɖé ba wɛ, bó ka mɔ ɖɔ jlé a, mí byɔ́ bó ná sɛkpɔ́ toxóɖɔgbɛ́ta ɖé ɔ́, fɛ ǎ mɛ, lé mi mɔ̌hunkɔtɔn é hɛn ɔ́, é ná wá, yě ná yí jǒnɔ tɔn. Yě mɛ e nyí mɛ bó ɖo ta nú toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ ɔ́ jínjɔ́n ayǐ bó ko kpɔ́n nǔ e mɛɖaxó ɔ́ wlán sɛ́ dó byɔ́ ɖɔ mí ná sɛkpɔ́ yě. Yě yí gbe tɔn, hǔn yě ná mɔ ɛ. Hǔn sɔ e wá yi ɔ́, yě ko mɔ yěɖée, Paul Hounkpè akwɛ́kwín tɔn kpódó Démocrates lɛ́ɛ kpó ɔ́, ayǐ ɖé ɖé tíin bɔ yě jínjɔ́n. Éhɔ́nmɛ din e nyí azǎngagbe, bó nyí xwejísun ɔ́ sín azǎn 18gɔ́ gbe ɔ́, yě ná jínjɔ́n ayǐ ɖo yěɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin, yě mɛ e ɖo ta nú Démocrates lɛ́ɛ nɛ́ mɛ, bó ná kpɔ́n xó e ka ɖɔ sɔ e wá yi kpódó akwɛ́kwín sín mɛ lɛ́ɛ kpó é. Nɛ̌ mǐ ka sixú bló gbɔn? Gbeta tɛ́ jɛ mǐ ka sixú sí te dó a jí ɔ́, è ná kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo fínɛ́ d'é jí. Hǔn è kplɔ́n énɛ́ gúdo bó sí te ɖo gbeta ɖé jí, è ná yi ɖó gbe nú ogbɛ́ta ɖaxó e nyí Démocrates lɛ́ɛ tɔn gbɔn Benɛ́ yíkúngban bǐ xwíí jí ɔ́, ɖó yě ɖó gbɛ̌ta ɖokpó ɖokpó gbɔn tokpɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ, tokpɔnla lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ, gǎnsɔ́xá 24 lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mɛ, kpɔ́ yě mɛ e ka nkló bɛ́ te ɖo dě lɛ́ɛ, yě lɛ́ vɔ́ yi 84 mɔ̌ d'é jí, 89 mɔ̌, hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è ná ɖó gbe nú mɛ. Ogbesɔ nyí gbesɔ bɔ è ɖo ná bló wɛ síbígbe din ɔ́, mi ná bló bó ná sɔ́ ogǎn wɛ nyí ɛ ɖó Démocrates ɔ́ sín nu din wɛ ka ɖo ná nyí wɛ a? Mɛɖaxó Kamel Ouassagari é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, mí kún sixú nɔ fí din bó ɖɔ xó ɖɔ kplé bló gbé è ja ɖo fínɛ́ é ɔ́, lé kún kplé din bɔ to bǐ ná kplé, abǐ toví tosi bǐ ná kplé din ó. Yě gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ e mǐ xa din énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ wɛ ná kplé, ɖó xójlázɔ́watɔ́ mǐtɔn mɛɖaxó Romuald Hounhoui é ɖo kinkanbyɔ́ ɖɔ mɛ jlé, hǔn Démocrates lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ɖó gǎn ɖěvo din ɖo yě nu, abǐ titomɛ tɛ́ tɛ́ mi ka jǎ bló? Mɛɖaxó Ouassagari é tɛ́nmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́, ényí ɖɔ è kplé klóbété ɔ́, è nɔ kplé agblagada, hǔn klóbété ɔ́, è nǎ tó kplé hwɛ̌. É wɛ nyí nǔ e bló gbé è ja din ɖo síbígbé. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, lé égbé din e ko nyí azǎngagbe ɔ́, è nǎ cí te bɔ nǔ e è nǎ kɛ nu dó ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, égbé ɔ́, è nǎ sɔ́ gbeta énɛ́ ɔ́ cóbɔ síbígbé ɔ́ ná wá. Síbígbé ɔ́ gúdo, è cí te ɖó gbeta ɖé jí ɔ́, émí ɖésú ɔ́, émí ná hun klóbété ɖó gbeta énɛ́, bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě ná nyí sisetɔ́. Yě se jɛ́n wɛ abǐ yě cí te dó gbeta jí bónú é cí gbɔn ɖe ɔ́, mǐdɛɛ mǐ se ɖo fí ɔ́, mi lɔmɔ̌, mi ná hwe se ǎ. Toxóɖɔ sín ali nu é wɛ mǐ ná nɔ, mɛsɔ́mí sɔ́mí togán tɔn é ma jǎwe a bɔ mɛtɔn mɛtɔn ɖo wezun jí. Toxóɖɔgbɛ́ta ɖé tíin bó nɔ to mǐtɔn mɛ fí ɖ'ayǐ, è ɖɔ hwezɛhwɛ nya din ɔ́, mɛ bǐ ko tunwun nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, RB nɛ́, bó nyí Nicéphore Dieudonné Soglo, Rosine Soglo tɔn, Vieyra Soglo. Hǔn mɛɖé sɔ́ dɛn toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ ǎ. Sɔ é, hǔn mǐ ɖɔ vodúngbe gbla mǐ dó gǔdo ɔ́, yě dɛ cí te bó ɖɔ lé émí ná gbɔ nu klóbété ɖó gbɛ̌ta e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Fan Club Romuald Wadagni ɔ́ gúdo, bó ná sixú ɖɔ to wɛ è nɔ ɖɔ toxó, toví ɔ́ ka cí zɔ, nɛ̌ to ɔ́ ka ná nyɔ́ gbɔn? Hǔn mɛ bǐ ɖó ná ɖó mǐmá ɖo to ná yi nukɔn sín yɛkanmɛ ɖé jí. Lě dó wɛ zɔ́n bɔ toxóɖɔgbɛ́ta xóxó énɛ́ nyí RB hwezɛhwɛ nya tɔn énɛ́ ɔ́ din ɔ́, yě dɛ cí te bó ɖɔ lé émí ná nɔ Fan Club Romuald Wadagni gúdo ɖé jí. Richard Kouassi Soglo é mɔ mi ɖe nɛ́ ɔ́, é wɛ nyí gbeyíɖɔ yětɔn. É tɛ́nmɛ ɖɔ mɛ jlé lé yě bǐ nɔ kpɔ́, yě mɛ bǐ nɔ kpɔ́ bó sɔ́ gbeta mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ lé émí ná ɖe afɔ énɛ́ ɔ́ bó ná sixú wa azɔ̌ ɖo linlin ɖagbe e ɖo fínɛ́ din, bónú bǔnínɔ ná sixú tíin, bɔ fífá ná nɔ ayǐ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí ɖé jí. Ɖó ali wɛ nyí bɔ mɛɖaxó Nicéphore Dieudonné Soglo é ko ɖe nyi te, bɔ yě dɛ mɔ ɖɔ lé è nǎ xwedó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Mi ma flín a, ɖ'ayǐ ɔ́, yě mɛ RB énɛ́ lɛ́ɛ nyí RB xóxó hwezɛhwɛ nya ɔ́ ɖésú ɖésú tɔn énɛ́ ɔ́, Démocrates lɛ́ɛ sín akpáxwé é wɛ yě ɖe ɖ'ayǐ. Din ɔ́, yě dó gǔdo toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́ bó ɖɔ lé émí lɛ́ɛ ɔ́, émí kún sɔ́ sixú ɖɔ énɛ́ ɔ́ din ɔ́ mɛ xóxó tɔn vo, din tɔn vo wɛ, ɖɔ lě e è wá nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn din ɔ́, nukɔnyiyi to ɔ́ tɔn é wɛ nyí nǔ e myá nukún bɔ mɛ bǐ ná sixú xo kan tɔn é. Hǔn RB dodó ɔ́ ɖésú kún sixú cí gǔdo gbeɖé kpɔ́n ó. Patrice Prince Agbodjan, é sín yɛ mɔ mi ɖe nɛ́, é nyí ɖokpó ɖ'é mɛ. É tɛ́nmɛ ɖɔ lé xomɛ tɛ hun yě mɛ bǐ, mɛ jí, gbeta énɛ́ e è sɔ́ din é ɔ́, é jí wɛ mɛ bǐ ɖe kpowun. É kún ka nyí ɖɔ din è nɔ ɖě agaɖanu bó sɔ́ gbeta ó, mɛ sín dodó nu toxóɖɔgbɛ́ta xóxó RB hwezɛhwɛ nya tɔn énɛ́ ɔ́, é sín dɔ̌n wɛ gbeta ɔ́ gosín, bɔ yě mɛ bǐ ka yí gbe ná, bó tunwun tɔn jlé è ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé jí. Ɖ'ayǐ ɔ́, Démocrates lɛ́ɛ kpáxwé yě ɖe. È ka kpɔ́n sɔ́mí sɔ́mí bló ɖo fínɛ́ din wá yi din lɛ́ɛ ɔ́, sinkɔn yětɔn ɖ'é mɛ ɔ́ gbɛ̌ ɖɔ lé nǔ ɖokpó yětɔn kún ɖo fínɛ́ ó jí. Hǔn è ka ná fɔ́n bó ná ɖo ɖokpó énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ kpowun a jí? Hǔn è gbɔ bó klán ɖó tɛn ɖo yǎ mɛ ɔ́, é nyɔ́ hú kpowun. Lě dó wɛ zɔ́n è sɔ́ gbeta mɔ̌hunkɔtɔn bó ná sixú nɔ bǔ, bó wa nǔ, bó xo nukɔnyiyi kan. Zéphirin Doyon, é wɛ nyí gbeyíɖɔ Fan Club Wadagni ɔ́ tɔn, é hun xomɛ, é tɛ́nmɛ ɖɔ lé gbeta ɖagbe nyí bɔ è sɔ́, ɖó hwenu mǐ ɖe din é ɔ́, gbɛ̌ta gěgé tíin bó wá ɖo gbɛ̌ta yědɛɛ tɔn ɖaxó énɛ́ mɛ byɔ́ wɛ, bó ná sixú nɔ bǔ, bɔ è nǎ wa azɔ̌ alɔ ɖo alɔ mɛ, nǔkíkɔ awǎjijɛ ɖé jí. É ɖɔ énɛ́ ɔ́ gúdo é ɔ́, lě e é víví n'i gbɔn é, lě e afɔ è ɖe é nyɔ́ gbɔn, lě e è ka ná wa nǔ ɖó kpɔ́ gbɔn é ɔ́, é ɖo hǎ káká sɔ́ yi ɖó. Émeric Joël Allagbé, é wɛ nyí mɛ e nɔ cákan nú gbɛ̌ta ɖaxó Fan Club Romuald Wadagni tɔn é. É tɛ́nmɛ ɖɔ mɛ jlé, gbɛ̌ta hwezɛhwɛ nya é nyí RB tɔn xóxó xóxó énɛ́ ɔ́, lé gbɛ̌ta sísí wɛ nyí, toxóɖɔgbɛ́ta ɖé wɛ nyí, bɔ yě mɛ e wá ɖ'é kɔn din bó ɖu gǔ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, lé é sín dó énɛ́ ɔ́ kpowun ɔ́, gbeta e jí è nɔ sɔ́ cí te dó é, nǔ e è nɔ wa é, lě e è ka já wa tozɔ́ è nɔ wlí bo ná bó nɔ bló gbɔn é zɔ́n bɔ sísí ɔ́, é ɖo toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ kɔn káká jɛ fí din ɖo to ɔ́ mɛ, é kún cá gbeɖé ó ɖé jí. Hǔn mǐ nɔ kpɔ́ bó wa tozɔ́ bó ɖɔ toxó sín afɔ énɛ́ e è ɖe é ɔ́, é víví nú mì ɖésú titewungbe ɖé jí. Hǔn yědɛɛ ɔ́, é kún nyí ɖɔ lé è wá din bɔ è nǎ dó gbe tɔn vo, sɛ tɔn vo ó, ɖɔ lé mɛ bǐ ná nɔ kpɔ́ bó ná wa nǔ, nukɔnyiyi to ɔ́ tɔn wɛ nyí nǔ e myá nukún é, bɔ mɛ bǐ ka nɔ kpɔ́ nǔgbó ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú. Nǔ e ba è ɖe kpowun ɖɔ lé gbegbe è nǎ bló sɔ́mí sɔ́mí togán tɔn ɖo lidósun sín azǎn wegɔ́ e jǎwe ɔ́, toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, è nǐ vɛ́ tɔ́n bó sɔ́ wěma dó gbǎ bó ɖe toví ɖagbe sín afɔ, ɖó kpɔ́ wɛ è nɔ nɔ bó nɔ ɖɔ toxó, kpɔ́ wɛ è nɔ nɔ bó nɔ wa tozɔ́ ɖé jí. Hǔn yě ɖɔ énɛ́ ɔ́, mǐ se ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ mɛ jlé mǐ ná ɖó gbe tɔn nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́ ɖo dǐndín wɛ ɔ́, mǐ ná yi ali ɖěvo nu nú mi. Ma ko ɖɔ nú mi ɖo fí bó xo yɛ ɖé lɛ́ɛ hwenu, yɛ ɔ́ ná dǐndín wɛ ná xó ɔ́ ɖɔ mɛ, bɔ mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě dɛ ɖo Vɛdókɔ Gbenɔkpɔ́ fínɛ́, bɔ yě ɖo adohu adohu jí bó zɛ hwɛ ayǐ sɔ mɔ̌ ɖɔ mɛ jlé, è ɖo alizɔ́ wa gbɔn xá émítɔn, mi wǒ vɛ̌ se wɛ. Din ali e ka gbɔn émí gɔ́n é, è jó bǐ xwi dó xo yi kɛ́n, bɔ mǐ ɖɔ xó énɛ́ fí a jí ɔ́, gbɛ̌ta nyí gbɛ̌ta bó nɔ yí azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ dó así bó nɔ bló gbɔn xá mǐtɔn mɛ, e ylɔ́ PAPC sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, jǐnjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó nú toví tosi lɛ́ɛ, nǔgbó wɛ mi ɖo xomɛ sin wɛ. Mi ma ka tunwun lě e nǔ nyí gbɔn tawun ǎ é ɔ́, bó ma ka lɛ́ vɔ́ sɛkpɔ́ mǐ bó kan nǔ byɔ́ ǎ é ɔ́, é wɛ zɔ́n mi ɖo xomɛ mɔ̌hunkɔtɔn sin wɛ. Ali e gbɔn mi gɔ́n bɔ è ɖo ɖiɖɔ ɖo fínɛ́ din lɛ́ɛ é ɔ́, nǔgbó ɔ́ lé alizɔ́ ɔ́ nyi kan ná bó ɖo blǒbló wɛ ɖo PAPC ɔ́ sín yɛkanmɛ, ɖo gǎnsɔ́ xá énɛ́ mɛ ɖo tají ɔ́, tokpɔnlaví 10gɔ́ mɛ ɖo Kútɔnu Vɛdókɔ Gbenɔkpɔ́ fínɛ́ ɔ́, lé titomɛ e è bló bɔ é nyí alizɔ́ bɔ è nǎ bló tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɖo yiyi wɛ ganjí. É kún ka ɖo ali e ɖɔ yě ɖe din bó ɖo tíntɔ́n bɔ nǔvɛ́ mɛ ɔ́ sín afɔ ɖé e ɖɔhun ɖo fínɛ́ ɔ́, é kún nyí mɔ̌ nǔ nyí gbɔn é, bɔ yě mɛ e nyí gǎn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě zɔ́n jí bó sɔ́ toví tosí lɛ́ɛ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ bó tínmɛ nú yě ɖɔ lé ali e xixa tɔn nyí 10 066 é ɔ́, é ɖo tito mɛ ɔ́ mɛ gbangban ɖe jǐ ɖɔ è nǎ nyí blǒblótɔ́, bɔ toví tosí lɛ́ɛ è nǎ ɖu le tɔn ɖe jí. Hǔn gǎn lɛ́ɛ tínmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bó ka byɔ́ toví tosí lɛ́ɛ jí lé, nú è ɖo ayǐ vla fo, bónú adohu adohu jí jɛ́n ɖe, a nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí gbɔn wɛ a jí ɔ́, è nǐ vɛ́ nɔ sɛkpɔ́ gǎn abǐ mɛ e yí azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo así bló yi wa ɖo xá yětɔn lɛ́ɛ mɛ é, bó nɔ́ kan nǔ byɔ́. É gló káká hǔn, è nǐ xúxú alǒkan 01 94 04 80 80, bó kan nǔ byɔ́ ɖɔ a nǔ lě ká cí lě mɛ, mǐdɛɛ mǐ mɔ gbɔn lě mɛ, nɛ̌ ɖɔ gbɔn mi ka, nɛ̌ bló gbɔn mi ka ɖe ɔ́, é ná nyí nǔɖé bó nyɔ́ ɖésú. É mɛ mɔ̌ ǎ ɔ́, è nǎ sí te kpo má ɖɔ xó mɔ̌ ɔ́, é kún nyɔ́. É wɛ zɔ́n bɔ mì sɛkpɔ́ yě, bó tínmɛ lě azɔ̌ ɖé gbɔn, lě ná nyí gbɔn tawun nú yě. Tínmɛ énɛ́ ɔ́, é ka zɔ́n din bɔ toví tosí ɖo xá mɛ fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ nukúnnú jɛ lě nǔ ɔ́ ɖe gbɔn ó, bɔ azɔ̌ é jɛ jí ɔ́ bó ka nyí fífótɔ́ ɔ́, é ná víví nú yě mɛ e ɖo xá mɛ fínɛ́ lɛ́ɛ é. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí, má ná ɖɔ azɔ̌ kplɔ́nkplɔ́n xó nú mi din. To mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mi ma tunwun ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ gěgé tíin mɛ nɔ kplɔ́n ǎ. Azɔ̌ wiwa ɔ́, kplɔ́n e nɔ kplɔ́n bó nɔ́ yí òkúnɖéwéma tɔn, bɔ è flí gúdo wɛ è nɔ hun xɔ tɔn, bó nɔ́ jɛ azɔ̌ wá jí. È hun xɔ égbé ɔ́, azɔ̌ ɖě tíin bó nyí ɖa sín azɔ̌. Gbɛtɔ́ ɖokpó ɖo te lě ɔ́, nú è kpɔ́n bónú acɔ́ jɛ, ɖɛkpɛ jɛ, nukúnmɛ tɔn nyɔ́, é nɔ sín dó ɖa e kpá e abǐ ɖa e blá e wú. Ɖa bíblá ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, xóxó tɔn vo lě e mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ bló gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ dó égbé din a? Mǐdɛɛ ɔ́ ɖo fí ɔ́, mǐ jɛ te, bó hɛn ɔ́ dín ayǐ, bó kan xó byɔ́ gǎn ɖé, bɔ yědɛɛ ɔ́, yě nɔ kpé nukún dó ɖazɔ́ wiwa xó wú ɖo ayǐ ɔ́ jí. Ɖa e mɛxó mǐtɔn nɔ bló ɖ'ayǐ, ée é bló lɛ̌ dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɖe égbé din é ɔ́, nɛ̌ é ka ɖe gbɔn ɖo akpá mitɔn xwé jí ɔ́? Nɔ é ɔ́ kɛ un ɖe o. Coiffure sín côté actuellement din ɔ́, pose bló wɛ mɛ lɛ́ɛ ɖe tawun, bó ɖo coupe kpa wɛ. Nú ɖ'ayǐ xóxó ɔ́, pose ɖé ɖe mɔ̌ ɖé ǎ. Tissage wɛ è nɔ bló, bó nɔ bló mise en plis, bó nɔ tɔ tissage, bó nɔ bló chignon. Mais din ɔ́, pose ɔ́ wá, bó wá gba nǔ hú ɖě lɛ́ɛ, bɔ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ nɔ bló bléblé mɔ̌ ǎ. Donc pose ɔ́ wɛ ɖo en tête din bɔ è nɔ bló ɖo coiffure sín côté tawun, pose ɔ́ wɛ è nɔ bló ganjí din, bó nɔ bló coupe. Nǔ e ɖɔ è ɖe fínɛ́ din é ɔ́, ɖ'ayǐ ɔ́, mɛxó mǐtɔn, nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, dadá mǐtɔn, nɔví mǐtɔn nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, ayǐ wɛ nɔ jínjɔ́n, bɔ è nɔ lɔn ɖa ɖó ta nú yě, è nɔ blá bó nɔ́ dɔn acɔ́ ná, atín énɛ́ ɔ́, dokɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ, aféfé énɛ́ lɛ́ɛ, ayɔ́núɖa énɛ́ lɛ́ɛ, è nɔ blá énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí. Égbé din ɔ́, walɔ ɖěvo wɛ wá, bɔ è nɔ bló ɖo alɔ nu, bó nɔ tɛ́ dó xasun wú, abǐ gannu wú, abǐ nǔɖé wú, bó nɔ́ sɔ́ nǔ e è nɔ sɔ́ trɛ́ ná é, sɔ́ tɛ́ nyi ta nú mɛ, abǐ è nɔ blá nyi ta nú mɛ, éyɛ́ nɔ ɖe sín fɛ, bó nɔ́ sɔ́ gán dó nǔ wú. Walɔ énɛ́ ka wá din é ɔ́, nɛ̌ é ka ɖe gbɔn? Énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ bló è ka ɖe a? Nɔ e Rosine nɔ Mawu kló, é nyí gǎn ɖokpó bó kɔn nɔ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, é lɛ́ yí gbe tɔn. Nú mɛ ɔ́ ma ba nú ɖa ní cí ta tɔn ǎ, mǐ nɔ́ bló kpó avɔvo kadó kpó. Mɛ ɔ́ sin bló égbé bó lɛ́ ɖe égbé, é sin bló égbé bó ná ɖe sɔ. Mais nú é ba bó ná garder, bɔ é ná nɔ ta ní kpɛɖé ɔ́, mǐ nɔ́ bló kpódó colle kpó normal, bɔ é hɛn ɔ́ é ná hɛn nú au moins une semaine. Énɛ́ bɔ é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé acɔ́ biba é xɔ mɛ din ɖo nyɔ̌nu sín akpá xwé nú mǐ ná ɖɔ ɖa xó wɛ nyí ɔ́, tɛnmɛ tɛnmɛ tɔn é ko ɖe din, bɔ é ko ɖe wú. Tají ɔ́ nyí ɖɔ mɛ jlé nukɔn yi nɛ́ vɛ́ sixú tíin, bónú lě e mɛ ɖokpó ɖokpó sixú bló gbɔn bɔ é nyɔ́ ɖo tomɛ é ɔ́, è nǐ bló kpódó yɛ̌yi kpó. Énɛ́ ɔ́ jí, é jɛ́n mǐdɛɛ mǐ ná nɔ, bó ná ko ta, bó ná ko jɛ nǔ e jɛ mǐ sí hwemɛ din ɖo fɔngbe sín ali nu ɖo Matin Libre TV jí ɔ́, é yi kpó bǐ déwédéwé. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ma wa sɔ́ mi ǎ, lɛ́ kpé se ǎ.